Y-Yakơ, kdrêč 3, mơ̆ng êlan 1 truh kơ 12. Akŏ: Êlah. Ơ phung ayŏng adei, đăm brei lu hlăm phung diih jing pô bi hriăm ôh, kyuadah diih thâo leh arăng srăng phat kđi ktang hĭn phung hmei bi hriăm arăng. Kyuadah jih jang drei soh hlăm lu mta klei. Tơdah sa čô amâo soh ôh hlăm klei ñu blŭ, ñu jing mnuih klă, dưi kiă kriê jih asei mlei ñu. Tơdah drei dưm msei khơ̆p hlăm ƀăng êgei aseh čiăng kơ diñu gưt kơ drei, snăn yơh drei dưi gai jih asei mlei diñu. Dlăng wăt kơ kŭmpăn, wăt tơdah diñu prŏng êdi leh anăn angĭn ktang kpuh diñu dưn, ăt arăng gai diñu hŏng kwih điêt dhiêt tui si mgăt čiăng. Msĕ snăn mơh, êlah jing mnơ̆ng điêt hlăm asei mlei, ƀiădah blŭ lu klei prŏng. Pui điêt dưi ƀơ̆ng kmrơ̆ng prŏng snăk. Leh anăn êlah jing msĕ si pui, êlah jing msĕ si lăn ala soh, mdưm leh hlăm asei mlei drei, bi čhŏ jih asei mlei, leh anăn bi čhat jih ênuk drei dôk hdĭp, leh anăn pui kbiă mơ̆ng war pui srăng čuh wăt ñu mơh. Arăng dưi mđăo bi mƀlum djăp mta hlô mnơ̆ng, čĭm čap, mnơ̆ng êbat ban, wăt mnơ̆ng hlăm êa ksĭ, leh anăn mnuih mđăo bi mƀlum leh mnơ̆ng anăn. Ƀiădah amâo mâo ôh mnuih dưi mđăo bi mƀlum êlah. Ñu jing mnơ̆ng soh amâo thâo mdei ôh, bŏ hŏng êa kêč kam bi mdjiê. Hŏng êlah drei hơêč hmưi kơ Khua Yang leh anăn Ama drei. Ƀiădah hŏng êlah mơh drei tăm pah kơ mnuih, phung Aê Diê hrih leh tui si rup ñu pô. Mơ̆ng ƀăng êgei mơh kbiă hriê klei hơêč hmưi leh anăn klei tăm pah. Ơ phung ayŏng adei, đăm ngă snăn ôh. Mâo mơh sa akŏ êa bi ƀlĕ êa jăk leh anăn êa phĭ? Ơ phung ayŏng adei, ana boh hra dưi mboh boh ôliwơ mơh? Amâodah ana kriăk ƀâo mboh boh hra? Msĕ mơh akŏ êa msĭn amâo dưi ƀlĕ êa jăk ôh. Amen.